Adishatz, brave monde! Que ns'arretrobam ací a Bidaishe entà descobrir un espectacle qui mesclarà musica, dança, conte tradicionau. Ça-vietz descobrir dab jo. Qu'èm urós d'estar dab vos au ser e d'estar arcuelhuts dab tant de monde. Place à l'Homme Vert, bonne soirée à vous. Qu'i a tostemps avut, qu'i averà tostemps, a Bidaishe, un òmi verd, senhor deus ausèths, e qu'ei lo mèste de totas las bèstias volantas. L'òmi verd ne hè pas ni vòu pas mau ad arrés. Qu'ei Crestian Josué qui s'ei dit qu'estora interessant de tribalhar sus contes de Bladé e de mesclar aquò dab musica, dança, conte. E tanben, ben, mieitat tradicionau, mieitat contemporanèu. Qu'avem decidit de perpausar un projècte palanca enter verguetas dab los escolans de l'escòla bilingua de Bidaishe. Tà nosautes, la transmission e lo ligam dab la joenessa qu'ei hèra importanta, e atau los mainats qu'an l'oportunitat d'encontrar artistas. Que van estar comedians, actors, dançaires, sus un espectacle en gascon. Bon ser, pair Casaus, bon ser, petit Casaus. Que passèi, 20 pas mei luenh, que'm virèi de cuu. L'òmi verd n'i èra pas mei. Que volèvi tornar véder l'òmi verd. Los mainatges qu'an tribalhat sus la dança, l'expression corporau e l'escota, hèra d'escota. Qu'an podut dançar un rondèu, qu'an podut enténer la musica, compréner los pas, etcetèra. Dab d'autas personas que non pas tostemps la regenta. E atau qu'an podut crear tanben ua petita coregrafia sus un tèxte. Qu'ei ginhèc, qu'ei plan escrivut, qu'ei ginhèc. Las etapas que foncionan mei e tot, qu'ei tot agradable. Jo tanben que tròbi lo grop ginhèc, que s'entenen bien. Toutes les cloches de la ville sonnaient pour conjurer le mauvais temps. Qu'èra un vertadèr plaser de véder la lenga aquiu partatjada dab hèra de monde. A jo que m'a agradat de véder, de segur, lo men hilh, e tanben los autes mainats e los collegians. Pensi que pòt estar ua vocacion adara. Bon, que demandarèi au hilh au ser. Pensi que Bidaishe que's tròba au bon endret, pr'amor que i a vertadèrament l'enveja d'enténer a parlar lo gascon, tanben lo basco e lo francés. E deu còp, de partatjar las lengas dab la dança, dab la musica, qu'ei juste normau. J'encourage tous les parents et les enfants à apprendre cette langue et à, pour plus tard, en grandissant, mais voilà, créer des groupes, des groupes culturels, de chant, de théâtre ou autre. Ça permet à notre langue et à notre culture gasconne de vivre. Qu'ei hòrt important de poder har sortir l'occitan tanben de la classa, de l'escòla, e de poder har descobrir tota la cultura e la tradicion en dehòra de sonque las escòlas. Donc qu'espèri que va balhar hami aus autes de s'i hicar, de s'interessar, de viéner préner cors, de viéner dançar. E atau que s'acaba aqueste Eveniments ací a Bidaishe, qu'espèri qu'aurà balhat idèas aus mei hardits deus espectators.